टाट भाई, हम ना गाड़ी छीले सलमान खान। अरे यार, ये का है? ये का है? गुरुजी, कैंची हेरते थक गए, ना मिली। फरुआ काहे? फरुआ की छील। चला, घूमने जावा। चला ना, बताओ तो का। दिन भर कहीं नदी गया, कहीं दे वहाँ, कहीं दे। कैसे ना जाबे? मेरे बाप से पकड़ा। अरे चला ना, उठा पटक देंगे, ना जाबे, ना अब जाबे। मुझे मार के मजा पड़ेगा। जा रही। चल, बोल, नाम लिखाई तोरा। जा रही, मछली मारे। दिन भर कहीं नदी किनारे मछरिन मारे, कहीं नाम। हमें गुरुजी मछली दो। ना मरिहैं, कह देबो, ना मरिहैं, चुप मार पढ़ा बस। रोज स्कूल जाए बढ़िया से। मछली मारे बर कुछ ना करबे तू। बताओ, आए, बाबा, बैठ। आइए। नमस्ते, मास्टर जी, मास्टर जी। नमस्ते, नमस्ते। ए, बैठा, बैठा, बैठा। अरे, ना मारा वो। बैठो, सर। नवा एडमिशन है का इनका? हाँ, इनका नाम लिख ले। नाम लिखे का? अरे, चुप रहा, चुप रहा, ननका, ना, ना, अरे, मारा, अरे, ना, बैठा, हाँ। अरे, चुप रहा, जैसे बकुली रोवाई। शांत रहना, ये नाम तो हम बताते हैं। अरे, ना, ना, जिन मारा, लड़का है, पढ़ लिख ले। अरे पढ़ ली बा, पढ़ ली बा, एक पीस बनवाते से ले। दिन भर मछलिन मारे कई बस इनका। अरे चुप रहा यार, ननका। शांत रहा, दे तो बा। अरे चुप रहा बा। हाँ, चुप, चुप रहा, चुप रहा। चला। चला, तू नाम लिखा। ए, नाम लिखा, पुकार कर। हाँ, नाम लिखा। अच्छा, नाम लिखवाबू? तो चला, ठीक है, इनका नाम बतावा। का, का है बे? का है बे? अरे, हम मास्टर वास्टर हई, कुछ इज्जत बा कि नो, का है बे? नाम बताओ, नाम, नाम। का है बे? का है बे? अरे, नाम पूछे तो इनका, ऐसे नाम, मास्टर है, मतलब कोई इज्जत प्रिंसिपल साहब का। मास्टर जी, ना सोच पाते, इनका नमवा यही है, का है बे। अच्छा, इनका नमवा है का है बे? हाँ। ऐसे पहिले बताइ दियो तू, का है बे। अउ इनके पिताजी के नाम का है? रहे दे। रहे दे? अरे न, इनका पिताजी के नाम जरूरी लिखे के बात है। अब इनका नाम लिखा है, कल करो वो तो इंक्वायरी हुआ तो इनका जरूरी है ना का, पिताजी के नमवा इनके? रहे दे ने। कहा? अरे ये दादा, दादा, दादा। आयो रे माँ। नाही, नाम जरूरी है लिखे ना इनकर। अरे मास्टर जी, आप कंफ्यूज बार बार हो जाते हैं। हाँ। इनकर पापा का नामो यही है, रहे दे। अच्छा, इनके पिताजी नाम आए रहाइ दे? हाँ। अरे दादा, दादा, ई कवन गाँव मनई, ऐसा नहीं है ना, अंडइ बंड नाम रखे रहथिन पुरनिया वाले, रहाइ द। अउ गाँव नाम? और चलो बताइए। और चलो बताइए। हाँ। तो इहिन बताइ द, का करे तो घर जाबे हम? इहिन बताई दा। चलो बताई ने। अरे ये दादा, दादा। वो, अच्छा, अब तू हियाँ आए, अउ घरे तोरे चली, फिर तो बताऊ, तो इहिन बताए ना का बाटे नमुआ। आवा चला बताई। अरे ये दादा, देखा भैया, हम ना जाए पउबे, नाम लिखा रहा है ना, गाँव नाम इहिन अरे बताई दे। मास्टर जी, फिर कंफ्यूज हो जाते हैं। हाँ। गौना नमुआ ही है, आओ चलो बताई। अच्छा, गउना नमवा है तोरे, क्या, आवा चला बताई। हाँ। अरे ये राम, कवन मनई रख दिहिस रे नमवा। शांत रहो, अरे दादा, दादा। चला बताई। अच्छा, ठीक है। ठीक है, देखा? हाँ। 50 रुपया हफ्ता लागे। चला ठीक, लेकिन ठीक है। पढ़ाई, पढ़ाई आवे लागे। हाँ, पढ़ा दे, पढ़, मेंटेन पढ़ा करे तू जा। ठीक है, चला गए, बैठे ना, मैं बताऊँ तो। ए, चुप। हाँ। लाठी ले का? संभाल इनका। चुप। बैठ जा। चला जाए, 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 जाए। कहीं ना पढ़ लिख लेबा, अगर सरकारी नौकरी पाई जाबा, हमका पूछबा का? ए! अब चुप रहा, ना जवन लाठी निकालब ना, वहाँ भूल जाबा हियाँ रोवे गावे वाला सिस्टम। चुप मार पढ़ा ही। आई जा, आई जा रा, पलक मास्टर। अरे ये का छुआ था, गोड़ छुआ था? हियाँ छुआ था। आयो रे माँ। एक बिना हियाँ छुआ आई के। महाकलयुग चला तोहार से कहे दादा रा। ले सुना? हाँ। का खुड़ियार आई है तोहार भाई टाइम है। अरे घरे बोकरी चरावे। आज बोकरिये चरउबा जिंदगी भर, रहा बस सारे ना। आ दादा दा। इधर सुना। हाँ। एक सवाल पूछा था ही। हाँ। इधर सुना। हाँ। जे सबसे बड़ा मूर्ख होय, खड़ा हो जाए। मतलब सबसे बड़ा मूर्ख है? नाहीं मास्टर जी, हम सबसे बड़ा मूर्ख थोड़ी। तू खड़ा रहा, हमका ना अच्छा लागत रहा, हमहूँ खड़ा होइ गे। हम तोका सबसे बड़ा मूर्ख देखात ही, हाँ? हम तो सबसे बड़ा मूर्ख देखात ही? खड़ा-खड़ा तो सबसे बड़ा मूर्ख देखात ही। अरे, तू खड़ा रहा, हम कहे मास्टर है हमार, तू खड़ा, हमहूँ खड़ा होइ जाई। अच्छा, तोका मूर्ख दिखाते हैं ना? हम कहाँ कहते हैं, होबा। होबा भाई, दे तू कोहनिया भाई। अब तू कहाँ निहुरा है, हाँ? तू भाई पढ़े निकला है? एक है मास्टर जी, आज एडमिशन नवा एडमिशन भवेन कर। हाँ? ये तू दूसरा कुछ नहीं क्या करता है? हाँ, जीभ वाली है, जसन टुन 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 रोवत है ने। गन्ना तो खाए गए। बैठ जा। कलेक्टर बन गया, हाँ? एसपी बन गया, बैठ, बैठ, पढ़ लिख कर निकल, बैठ। अरे, ए, ए, तू खड़ा हो। खड़ा हो, खड़ा, खड़ा, देखा, ताकत को रोवत है। अच्छा बतावा, निमंत्रण और आमंत्रण में का फर्क बाटे? आम के नीचे होत है ना, ओका आमंत्रण कहत ही, और जो नीम के नीचे होत है, ओका निमंत्रण कहत ही। ये बस, ये पढ़ा है, आम के नीचे, नीम के नीचे, हाँ? ये पढ़ावा जात है, कहाँ पढ़त रहे अब तक के? वो दिन पीछे रहे, ये सुने रहे, वो दिन आप पढ़ा रहे हमको तब। कब पढ़ा रहे? जब उन्हें पीछे पढ़ावा था ना, तब सुने रहे, पीछे बैठे रहे। अच्छा, ये पढ़ा रहे ना, सारे तुमने ये लाकर तो फिर हम कुहनी ढाई जाए भाई, निहुरे निहुरे घरे जा तू। कहीं भी आगे बैठ के बढ़िया सुनना का, जितना लौंडा है, सारे सब पीछे बैठ बैठ ये मोबाइल चलाई हुआँ, ये रील चला रही है। गुरु जी, अब आगे बैठे होंगे आपके लिए। आगे बैठो। अब तू का बकुल लेकर उपरा देखत है, उपरा निचवा का देखत है? ऊपर दिखावत है ना। का बढ़िया? बैठ, बैठ, बैठ। हाँ, ना तो बैठ, बैठ, बैठ। अच्छा बताओ। हाँ, एक्स के फार्मूला बताओ, एक्स के। गुरुजी, हमके एक्स हम पूछे। तू काहे के? जे हमका छोड़ चली गई ने, ओकर बारे में बात नहीं करना चाहत हम। अरे, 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 प्यार मोहब्बत कहानी बतावा दे तोका हम? प्यार मोहब्बत चलत बाटे हियाँ तोका? हम एक्स के फार्मूला पूछत है, एक्स के। हाँ? ना पता, हम तो एक्स जो मलबा वाले बारे में होते हैं। अरे भाई, जे भी समझ लिया। अब तू, हे, तू यहाँ टोपा लइके आया, दाढ़ी बढ़िया, ये सलमान खान बने है। हे, रे, हे, जा कैंची लेके आ तो। कैंची लेके आ। ले आते गुरुजी। हाँ, जा, जा लइके आओ, इनकर हम सलमान खान बनवाए दे। ना मुंडा दाढ़ी बनवाउबा। दाढ़ी तार कटे। हम ना बनवाओ। कैसे, बैठ, बैठ चुपचाप से। काट भाई, हम ना दाढ़ी छीले सलमान खान। अब क्या था? ये का है? गुरुजी, कैंची हेरत थक गए, ना मिली, फरुआ लिखा है। फरुआ की छील दे रंग दढ़िया ना? हाँ? ऐसे ऐसे छील फरुआ का है। फरुआ का छिलाए? फरुआ का छिलाए? फरुआ का छिलाए? कैंची मंगा रहे, कैंची। काटा दाढ़ी इनकर। सलमान खान जौन बना टेंट है, कहता है इनका। अइसे छीले, अइसे छीले, अइसे छीले, अइसे छीले। डर, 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 डर। चल, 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 मुर्गा बन। चल, आ तोका मुर्गा बन, चल, चल मुर्गा बन। मुर्गा बन। बन मुर्गा। हाँ, अइसे बना मुर्गा, मुर्गा बन। मुर्गा बन। मुर्गा अइसे बना, अइसे। कुछ है? कहाँ गेन हो, है? कहाँ खसकेन? कहाँ गए? हम नाहीं, गुरुजी हमके नीचे मुड़ी कराया। वहाँ जा, ए, अरे, ये, हे, अरे दादा, कहो? कहाँ, कहाँ? जाते गुरुजी रोटी ले। रोटी ले? हाँ। रोटी का हो? रोटी छुट्टी है, रोटी का हो? आप कहे नहीं, स्कूल में मुर्गा बने का कहा थे? तो चला जा, अरे, मैं मुर्गा बना दे। देसी मुर्गा नाय बनात, ओका करे निहुर मुर्गा बनाई बरे। हम का सोचे तू मुर्गा बनउबा, होई ना? अरे मुर्गा, मुर्गा बने, मुर्गा बने, मुर्गा बन के खवा से है। हम कहे रोटी लेत आई घर से कम से कम। रोटी लेता है। ए, ए, ये कहाँ होबा, ये कहाँ होबा, ये कहाँ होबा, ये कहाँ होबा, हाँ? ना, ना, ये कहाँ होबा, बताओ, ये ना, नहीं बतावा, कहाँ होबा? ये का करता है? कहाँ गया है? ये कहाँ है? पेशाब करे यार। अब ए, इहे पेशाब करे कहा है, कैसे पूछ के आया है तू? हम तो भाई उहाँ नाहीं बाटी, कैसे पूछ के आया है? बहुत तेज लगी रहे गुरुजी। बहुत तेज? हाँ। अरे का करे ढोकर, अगर पानी पियत है, का कर पियत है? कह ले गुरुजी। कहो? ए, डंडा ले तो, जे डंडा ले, ले, का डंडा ले। आ, दादी, यार, गुरुजी, यार। मुर्गा खिया दे, मुर्गा खिया तोका भाई हम। ले। तोका, कैसे पूछता तू हो? गुरुजी, बहुत तेज गुरुजी, लगी। ले। ए, तो ले, बड़ी लाठी में। चल, चल, आ, इधर, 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 इधर कर। हाँ, छोड़, छोड़, उठा। आ, उठा, उठा। हाँ, हाँ। हाँ, छोड़। हाँ, कर, हाँ, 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 हाँ। हटो, हटो। हाँ, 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 गो, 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 गो। गो, गो, गो। हाँ, करे ना है तो, करे तो। मुर्गा खाबा हियाँ, मुर्गा रोटी बना स्कूल में। अच्छा, तू कहे नाहीं का, चल सब में मुर्गा बनाई और ओका कर जाए। हाँ, हम भाई एका जाए। कहे रहे, निहुर के मुर्गा बने, हम ना कहे देसी मुर्गा बने, तोका में सालन डार वही। हम कहे बनावत हैं, जाए तो रोटी लेत आए, जुड़ाई जाए भाई। चल, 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 स्कूल में चल, स्कूल में चल, चला सारे आठ रोज अइसन पढ़ लिख तू सब बनबे, तू सबसे कौनो काम